पहुँच गया ना, बतुआइ लियो। के हुए रे बिट्टी? हेलो, तहार दमाद हुए अउर के हुए? दमादे से हमरे बोल देउ, हमार दमाद केथुआ के, केथुआ के हमार दमाद। बोल देउ उनसे कि फोन फान हमरे घरे न करें। जउने जेका लइके सती रहे, जेकर अपन घर दुआर मानत रहे, जेका खरती हमरे बिटिया से लड़त रहे, झगड़त रहे, मारत पीटत रहे, तेका लइके जाए और तेही से बतवाए और तेही खाए के पानी बनाए के ओन्हे खवावे, कपड़ा लत्ता धोवे। फोन काटो, ही लागे काटो, काटो फोन, काटो। का फोन के रहे हो बताओ? कहत रहे अम्मा कि हमसे गलती होइ गए, हमरे गलती के माफी दइ दियो, आइत बाटे तैयार होइ जाओ, चलो घरे चलो रहा जाए, अब अइसन कउनो गलती नाई करबे। तो हम कहेन पहिले हमरे अम्मा से बतुआइ लियो, हमरे अम्मा जइसन कहिहैं तइसन हम करबे। हाँ, वही मुँह में थुकना डार दिए, थुकना दही जरक पूते के। और जवन इनकइ माई एक ठो बाटी भैंसियो, ओन्हे तसला भर इकट्ठे बइठ के चाही लीलइ कहिया। हमार बिटिया खाना पानी न बनाइ पाई, सबकइ कपड़ा लत्ता न धोए पाई, घर दुआर अकेले न बहार टहार पाई। हाँ, सब मिलके करवावे, हम दिहे हई रुपया, गने हई रुपया, जानियो, ऐसे हम न भेजब ओजब। लाग गए अकिल ठिकाने बिटिया, लाग गए। हम जैसे जैसे कही, तू वैसे वैसे करो। अरे हम कहित है हम अइसन करब, एन्हे अइसन फँसाइब, अइसन फँसाइब ना कि एनके मुँह के ताई माछी आइ जाई। गोड़ पकड़ पकड़ ये ना रोइन तो कह दिहो वही लागे। अबहिन हम वकील साहब से बात करेन है थोड़ी देर पहिले। अब काव कही अम्मा, जवन तू करबू तवन हमरे लिए नीकै करबू। लेकिन हम तो कहत रहे अम्मा कौनो अइसन बात विवाद ना करो, रुआवत रहे। ऐसे पता नाई कान कैसे अम्मा उनके मना उदास रहा, बतुआत रहे तो ऐसे लागे कि अब्बे रोइ दिया है। बस, बस यही तो तू हमार बात ही मानत ही नाई हो। हमार बात जो तू अगले दफा माने होतिउ ना, तो अइसन करम होत ना। लेकिन जब गइउ भई छीछा लेदर, मारिस पीटिस भगाइस गरियाइस, तब फिर यही घरा तुम्हें देखाइ पड़ा। अब फिर तू अपने से हौला हवाला हाथ पे धर, फिर तू चलि जाओ, फिर तहार दुर्दशा करे। हाँ, हम जवन कही तवन चुप्पे मार के करो। हम ओन्हे तो हम कहित है नकुनन चना चबवाइ लेब, लगाइ देब हम दहेज प्रथा का केस। अबहीं एक साल बाकी है। अम्मा तोहरे बात तो मानित है जवन कहत हो तवन करित बाटे। कवन हम काव करे जाइत बाटे अपने मन से। लेकिन हमार कहे मतलब रहा अम्मा कि लड़ाई झगड़ा ना करो। आखिर हमार गुजर बसर वही घर से हुए के, तुहू कहत हो हम दूसर नाई करबे, और हमहू कहित हम दूसर नाई करबे। तो बवाला किहे कवन फायदा है अम्मा? हाँ, इहे कहत हो अम्मा तहार बतिया मानित है, तहार बतिया का हमार बतिया लुआठ मानत बाटे। हम तो कहे ना फोन उठायो ना, खबरदार वनसे बात ना किहो, फोन ना उठायो। हाँ, काहे लप से फोन उठाइ लियो? काहे फोन उठाइ लियो? अगर जो बच्चा तू हमार बतिया मनतिउ ना, तो आज हम उनके नकुना घसरवाइ लीत नकुना। और हम अगर नकुना ना घसरवाई यही दुवारा पर, तो हमार मटका देवी नाव नाहीं। ठीक है अम्मा, अब जब कहत हो तो फोन फान नाहीं उठाइब वनके। ए छोटका, कहाँ गइउ रे, लइ जाओ लड़कवा का, हम कब तक लिहे बइठे रहा दादा, हमहूँ मनइवै होइ थक जाइत है। दादी, पाए लागी। खुश रहा हमार बच्चा, खुश रहा, जे नीके रहा। अउर का हाल चाल है तोहरे अम्मा, अम्मा का, का हाल चाल है? दादी, बाकी तो सब ठीक है, यह माई कहीं कि जाओ ले आए लौटियो, तो आए रहन दादी, विदा कराइ देतियो। अरे हमार पुतऊ, हम का करी, हमरे हाथे म रहत तो हम अबइ विदा कइ देत हमार बच्चा, लेकिन अब जानत हो उनकइ मालिक वोनही महारानी हैं। हमरे भैया घर फूँक तमाशा किहे है, अब काव कही बच्चा, उनहीं से कहो। अम्मा, पाए लागी। तोहे हम कवन आशीर्वाद देई भैया, जाओ खुश रहो तुहू, लेकिन जस करबो तस भरबो। अम्मा, तू चाहबो तो जरूरे खुश रहबे। मने हम कहिया चाहेन भैया कि तू खुश ना रहो? तुहे अपने बिटिया में खुश रहे खरती तो हम एतना रुपया पैसा खर्चा किहन, कर्जा उधार होइ गएन वही महिया, अब का हमार परनवा चाही? अम्मा, आए रहन तो पठाइ देती, एरिया धान वान कटनी आइ गा है, बड़ा काम रहा कुल। हाँ, धान कटनी आए तो पठाइ देई। हमार बिटिया धान काटे लायक है, हमार बिटिया पैरा ढोवे लायक है, खरही गांजे लायक है, चौका बर्तन कइ के खाना बनावे लायक है। बिहान के कह दियो गोबर पाथे, गोबरो पाथे लायक है ना। हमरे बिटिया के मारे निकोल लिहउ महतारी पूत और बहिन मिल के तीनों जने। जानो, अब वह हड्डी हड्डी बचा है। अरे अम्मा, तो जब अब खेती बाड़ी है, तब ई कुल करही के पड़ी भाई, के आई करे? गोबर ना पथिहै और काम ना करिहै, तब कौन बात हुए? ये ना करिहै तो के करी? काहे हमार बिटिया अकेलइ है घरा महिया, अउर केउ नाहीं है? थरिया तो 10 ठू धइ जात है, जब परसी जात है, तो कमवा करे के दाईं नहीं अकेलइ बाटी? तो जाओ अपने घरे, जानो भैया, और जहाँ नीक पाओ, कामकाजी पाओ, नौकरानी पाओ, तहाँ से लै आओ। अपने घर का काम कराओ, अपने माई बहिन भौजाई के सुपास दियाओ। जाने हमार बिटिया न जाई तोहरे घरे। हाँ, बस एतने में है, और नाई तो हम बहुत कुछ कइ डारब। अच्छा अम्मा, बा ही तो इतनी तनी भाई, कहाँ है तनी मुलाकात कइ ली तब जाई घरा। वसे काव बात करबो, काव बात करबो? तोहर मुँह है बात करे लायक? वो बउरहा अगर बउरही ना होती ना, तो तू इतना गति ना कइ पउतउ। अपनो जौन गति कइ पायो तौन करयो, और महतारी बहिन भौजाई सबसे करवायो। जाने केहू से बचायो नाही है कि केहू से बचाइ लिहतउ बाटे। दादा रे दादा, दुनिया का मरद डोला से आज उतरत ही मेहरारू बिहान सिंहासन पे बैठाई दीन। मन्हे टांगे टांगे दिल्ली रे, अब बम्बई रे, कलकत्ता, लुधियाना, गुजरात कुल घुमावत है, शॉपिंग करावत है, पिक्चर देखावत है, मॉल घुमावत है। औ ये लई जाए के हमरे सोना जैसन बिटिया के पाथ दिहिन वही घर मा, कि हमार बच्चा चौका बर्तन करें, सबका भोजन पानी दें, कपड़ा लत्ता धोवें। हैं, अब जाओ दूसर लइके आओ, वही से कराओ। तोहार माई ना, तोहरे माई क तो हम करनी बनाई दियब वही लागे। जौन फोनवा में टिपिर टिपिर बोलत रही, ऊ बोलब ना चली हमरे यहाँ, एक बात तू जान लिहो। और तोहार भौजाई केतना निबाह दीहें, 10 दिन खाना बनावे क होते छिया थुआ होई जात है। और तोहार बहिन जौन बाटी, कवन तू राजा महाराजा हियाँ लई जाए क कई देबो, नौकर चाकर लाग रहिहैं त काम नाई करी, उनके हाथे क मेहनी न छूटा है। देखो अम्मा, ऐसा है ना, झगड़ा लड़ाई देखो, जहाँ चार परिवार है जरूरी होई, तो इनहूँ को बर्दाश्त करे के चाहिए। ये एको बात बर्दाश्त नाहीं करती, ये दुलहिन बहुरिया होई तो इनहूँ को दुइ टोक सुन ले के चाहिए ना, तो पलट पलट जवाब देती हैं माई कहिया, तो माई वही बोल देती हैं, मैया ढेर होई जात है। तो हमार बिटिया सबके बात ही सुने? नहीं, सब सुनावे हमार बिटिया सुने। अउर दूसर बात इहे, प्रिया से मिलाई के कबो जिंदगी में कोशिश न किहो, सपना उनके छोड़ दिहो। देखब तू, एक बात तू नोट कै लेव का, हमार तनिको मन नाई रहा बियाह करे के, जौन बाटी सीतापुर वाली बहिनी, उनहीं सीतापुर वाली बहिनी लइ गईं बोर दिहीं हमरे बिटिया कहिया, नहीं ऐसन घर घराना में बियाह करित, जिंदगी में न करित, ना सुतारे घर, ना सुतारे खेत, ना सुतारे लड़िका। हमार सोना जैसन बिटिया एकदम माटी कई दिहिन। भगवान करे उनहू के धिया पूता ऐसे जाए और जिंदगी भर जर रहे। हम इहे कहबे, अब एतना कहे कि तू हमरे दरवाजे से उठउ, हम भगाइत नाई है, उठउ कायदे में अपन घर जाओ चेतो, जानियो। अम्मा तोहार बतिया माने, जैसे तू कही दूसरा कै लियो ना तो हम कै ली, हम बहुत बिटिया मिलिहैं जानियो, लेकिन एक दाई मिलवाए दे प्रिया से, हम बात कै ली, अगर उनहूँ इहे चाहत हों ना तो रहे हैं, कौनो बात नहीं है। हे, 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 बहुत ऊंची आवाज में तो बोलेउ ना, एक बात तू जानियो ना, करनी हम तोहार बनाई दिया वही लागे। जब तू यहाँ हमरे बिटियवा से ऐसन बोले क कोशिश करत बाटियो, तो अपने घरा तू काव करत होबो? बताओ ही, अपने घरा तू काव करत होबो? तब तो हमार बिटिया जब तक वहीं रहत, तब तक ना अनाज का अनाज जानिस, ना खाना पानी खाना पानी जानिस। बेचारी रोवते रहि के, नसीब नाई भए कि बैठ के सुख से खाए लिहे। तोर महतारी अता ओकर भौजाई ओकर नरक किहे रहत रहेउ, जाने? अब हमार प्रिया न जइहै तोहरे हिया। तोहरे वाल 36 ठू मिलिहै हम्मे। और अगर बातें जो करा चाहती ना तो तुमसे बात करत। और खुद कहिस, अइहैं तो कुत्ता अस दुरियाई दियो, भगाई दियो, हम्मे उनके जरूरत नाहीं है। ऐसन बात तो ना है अम्मा, क्यों ना बतवाए चाहती? अभी हम फोनवा किहन ना तो बतवात नहीं, बल्कि कहीं जाइत है मम्मी से बात कराइत है, तो फिर काहे निकाल में बतिये नहीं कियो? ऊ तुमसे बात करे, वो खाली हमरे डर बस तुमसे बात करत रही, लेकिन जब हम पूरी बात जानेन तो हम खुद कहेन बच्चा जैसे तोहर मन कहे तैसे तू करो। तो ठीक है, मैं जाई थे, देखा जाई जौन होइ जाई, जब आपका यह जिद है तो ठीक है। हाँ तो जाओ भैया जाओ, हमे तोहरे यहाँ नाई बिदा करे क है आपन सोना जैसन बिटिया, जाओ। काल्हि का छिदुरी आए रहा हमे चूतिया बनावे कि हम चूतिया बनाई दिया। अरे एक दफा बनेन, दुई दफा बनेन, तीन दफा बनेन, चार दफा बनेन, पाँच दफा बनेन। अब हरदमा हम चूतिया न बनब। का भए मम्मी, केहू आए रहा का? अरे वोनहीं रहे पहुना। कहाँ गए मम्मी? गए, अपने घरे गए। ई कहो आए आ जुरते चल दीन। कहत रहे पठाई दियो, हम कहन पठाई नहीं, लुआठ दिया। कहत रहे कि भिरही परा धान वान काटे के बाटे, धान में पानी भरा बाटे, तो दुइ तीन मनई चार मनई लागत है काटे कहिया, तो भेज दियो कटवाए दिए। तो हम कहन अच्छा, जब तोहर धान परा काटे तब तोहर प्रिया के आ गया है, न पठाई प्रिया कहिया, न जइहैं तोहरे घरे प्रिया। तो हमसे बिना भेटाने चला गए? कहत रहे कि प्रिया से भेटवाए दियो। हम कहन प्रिया तुमसे नाहीं भेटावा चाहती। जानो कि ना, हमें पता रहा कि जब भेटइहैं मिलिहैं ना तो तुम्हें पलझइहैं। और कहूँ पलझि गयो तो हमार जान लो भैंस चली जाई पानी में। तब अम्मा ऐसन काहे कहू, बुलाए देतू, भेटाई लेइत हमहू। मैंने तो ज्यादा समझदार है उनसे, तू ज्यादा माई है। तू ही तब जाती गनिया तारो। चार ठो गाली, चार ठो मार खाए तो है, हरदम नौकर तो बनाए रहा था। अरे, जो हमार बतिया तू मानतिउ प्रिया ना, तो आज रानी बन के वही घर में रहती हो। ये लल्लर कपते लल्लर, जानिउ? खाली तू हमरे बात हमार मानो, जितना कही उतना करो, अरे हम नकुना चना न चबवाई है तो तू कहि दिहो। अब लइका या नहीं चाहिए है नकुना घास हरी कहिया आपन। ओकरे बाद तुम्हें देख के लल्लर कपिहैं ये। खाना पानी कुल बनाए खवइहैं। तू राज करबू राज। ठीक है अम्मा, अब का कही, जौन कहत हउ तौन ठीक है कहत हउ। ए, केकर फोन आवत है, देखी तो। वोनहीं के फोन हुए। उठायो ना। फोन उठायो ना, चाहे वह करत करत मर जइहैं तो फोन ना उठायो। जानू? ठीक है अम्मा, नाहीं उठाई, जौन कहबू तौन करबे। जौ तू चाहती हो कि हम तोहरे साथे रही, और नीक से जाओ, घर मा राज करो, तो जितना कही उतना तू करो। फोन फक्कड़ उनके केहू के ना उठायो, ना बूढ़ा के उठायो, ना बुढ़ऊ फोन उठायो, ना ननद के उठायो, ना जेठ जेठान के उठायो, ना इनके फोन उठायो, केहू के फोन उठायो ना, सबके नंबर ब्लॉक कइ दियो। अरे बड़की जीजी, का होई गई, का बिधुआई गई आज केकरे ऊपर? अरे वोनहीं, हमरे दंदुल्ली हुए। तो का भइ जीजी? नहीं भइ कुछो नहीं, लेकिन हम चाहित है कि मूड़े के ऊपर केहू ना बैठे पावे, सब डेराए लल्लर कापे। ठीक है, आपन दबदबा हम कायम रखा चाहित है बस। हाँ, हाँ, जीजी, ऊ तो है ही है। ऐसन जब ना होइत छोटका ना, तो बामन पुरवा के माई हमसे लल्लर ना कापते। यानी आज हम कही थे चौराहे हम चली जाई तो दुई चार जने शटर बंद कइ लिहैं हमरे डेर के मारा। डेर के मारा नहीं, लेकिन जो उधार तू ले लिए थे ना, मांगे दाई झगड़वे करत हुए मारे बंद कर लिए थे सब। का कहा थे वो छोटका? का कहे, कुछ कहे का? अरे जीजी, कही था दबदबा कायम किहे हउ, तब अपन सभई डरात है हमार जीजी। अच्छा ए बच्ची प्रिया, तू जाओ खाए क पानी खाई लियो, कौनो प्रकार के चिंता उंता करे वरेव ना। हम जाइत तनी चौराहा पर से कुछ साग सब्जी ले आइत। आ, पकौड़ा तोहे खती ले आई कि ना लाई कि समोसा ले आई? मम्मी, कुछ नहीं खाब, ना हम पकौड़ा खाब ना हम समोसा खाब, पता नहीं कान काहे गटई जरई लागत, खाई लियो तो डकार आवत है। अच्छा ठीक है, जाओ घरे रह्यू निकई, पहुना अइहैं तो बातचीत ना करी, फोन फान उनके ना उठाए उठाए। ठीक है मम्मी। बैठो काकी। हे प्रिया बच्ची, बैठब नाई। तनी बोलचाल भर सुनेन तो हम कहेन लाओ देखी बड़की जीजी केकरे ऊपर आज विधवाई गई, मारत पीटत बाटी। हम बड़े जने जाने नहीं मारे चली आएन। हे प्रिया बच्ची, का भय, पहुना आए रहे फिर चला गए तुरंतै। काव बताई काकी, हमहू बहुत बड़ी गलती किहन अपने अम्मा सेती बताई कहिया। अब जनतै हौ ससुरारी नीक बेकार कुल हुअन जावा करत है। छोट छोट बात आई के अम्मा के बताई दिहन। अब अम्मा तब से उहे गांठ बांधे बैठी बाटी। अब कहियो मन घूमे तब वही लागे मनाई। कही कि मम्मी पठाई दिया, आखिर घरा दुआरवा कुल हमारे बिलात बाटे। हे हमार बच्ची, तू तो हइये बाटे। ना नैहरे के बात ससुरारी में कहा, ना ससुरारी के बात नैहरे में कहा, नाई जिंदगी अपने बेकार हुअत है। ठीक है, और जान लियो बाजे रहत है झगड़ा लड़ाई। अरे बेटो, बात तू उनके सही कह रहा हो, तोहार सही कह रहा है, सब परिवार ये खोई कह रहा हो बच्ची, कौनो बात नाही कहा चाही। अब हम तो कहित बाटे बच्ची, होइ सफरे तो फोन वोन कइके बातचीत कइ लियो, चली जाओ अपन घर दुआर चेताओ। नाई अब काव कही, कहे तो नाई चाही लेकिन कहे परत है। ऐसे हमरे पटीदरिया में जनी बुआ रही। फूफा दौड़ दौड़ आवें आने, बुआ नाई जाए। ठीक है, हमारे जौन दाई रही वह ऐसे गुस्साई गई थोड़े थोड़े बाती पहिया, बहुत झक्की रही वह। अब बुआ हमारे आई, कुछ बात बताए दिहीं अपने ससुररिया कहिया, यही पे नाई पठावे। ठीक है, ओकरे बाद फूफा दौड़ दौड़ आवें, दौड़ दौड़ आवें। एक दिन हमारे दाई भगायो दिहीं वन्हे। बस वही लागे वह निकरा। पता नाही कौनी कौनी बाती का माख लाग गए हमार बहिनी। वही निकरा, वह चला गए बम्बई। बम्बई रहे कमाने। बहिनी, इतना अमीर होई गे कि काव कही, बहुत रुपया पैसा कमाने। वही बियाहो कई लिहिन, वह केहू बैठाई लिहिन। शानशाही नाई, लेकिन चोरी चोरी कुछ दिन तक रखे रहे। लड़के बच्चे हैं, अब शानशाही ले आए अपने घर मा। अब हमारे बुआ, यहाँ दाई मरी गई। जौन चाची हमारे रही पड़ोसवा कहिया, दुई तीन जनी देवरान जेठान रही। ठीक है, अब काव कही, ऊ दुर्दशा करी बुआ कहिया, ऊ दुर्दशा करी कि अब तुमसे काव कही, बहेरे के बिया फोरत हैं बुआ हमारे। जानियो, केव अहर कहत है कि हम नाहीं खवाई, केव अहर कहत है हम नाहीं खवाई, केव अहर कहत है, हमन के कहूँ दूसर जगही करबो नाहीं किहिन, और मरियो अब होई गए, अब काव करिहैं। बहुत सांसत रहत है हमार बहिनी हो। काव कही काकी, अब यहर बाटी तब यह अम्मा का कहवा माने के परत है। ना मानी तब वनहू कहिहैं भाग जाओ हमरे घर से, चली जा हमरे घरे, ना रहा हमरे घरे। तब अब हम तो काव कही काकी, हमारे राम दे बताई तो सोचे नाई ओरात है। तो यही कुल के डर के मारा हम नाई कुछ अपना से कदम उठाइत है काकी। सोचित है वहर से हम चली आए रहन, रिसियाई कहिया भागी आए रहन। और यहर से चली जाई तो ना वही लंग का रहब, ना यही लंग का रहब, बिहान हम केकरे लगे जाब, कौनो बात होई जाई तो। हे हमार बहिनी, जिंदगी तहार हुआ, जस सोचो तस करो। लेकिन तहार महतारी बाप कई दिन तहार बेड़ा पार करिहैं बहिनी हो। हमहू चली है, तनी बोलचाल भा सुने रहा तो चली आए रहा। ए बच्ची प्रिया, प्रिया हो, अरे कहाँ चली गई बिट्टी? लइ आव वही खनवा, खाई लेई। हाँ मम्मी, लइके आइत बाटे वहीं। बिट्टी, लइ आओ खनवा, खाई लेई। चावल ना लइके आयो बिट्टी, रोटी लइके आओ, काहे से खांसी बहुतै आवत बाटे। और रोटिया मा तनी घिउ चपड़ी लायो। ले मम्मी, खाना खाई लियो। अरे हमार बिटिया रानी, बहुत सुरेमन खाना लइके आवत है, अचार, सलाद, दही, मेरहुआ के सब्जी। और दही का करे ले आयु बेटो? दहिया नाई लइके आवे चाही, काहे से खांसी खोर्रा आवा करत है, जानत हो ठंडी है। अरे मम्मी, लाई रही काकी, दई गई रही दहिया, तो हम कहा लाओ मम्मी को दई देई खाई लिया, तनी भर खाई लियो मम्मी, कवन तोहका रोज खाए के रहत है। तू खैकवा खाइउ बच्ची? मम्मी, सुबहिया नाश्ता करेन रहा, भूख नाई लागा है, अब दोपहरिया ले खाबै। ठीक है, तू तीन चार दफा खाई लिया करो दिन भर में, जाने तनी देहे अंगे बनी रहो। केहू का फोन आवत है, उठाई लेई। नाही, केहू का फोन वोन ना उठाओ, कहूँ पहुना ना हुए, और नाही तोरे ससुराल वाले केहू ना हुए, काहे से केहू नंबर नाही पता है, फोन ना उठाओ केहू कहिया। अघाई के खाई लेना, लेकिन थोड़े चाउर हुआ तो दबाई देई, थोड़े दही चाउर। ई हमारे के फोन पाती कई कई बैठा। देखी तोहर मामा ना हुए, लगाए हुए। फोन ना उठाए मामा कहिया मम्मी। छोटके मामा बहुत खराब है। हाँ, हम्मै वनके बोली भाषा नीक नाई लागत है। अरे उठाइ ले दे बिटिया, खेतवा बोआई खरती गेहुआ हुआ। थोड़े पैसा मांगे रहन कि भैया लगाई दिया तीन चार हजार रुपया, होइ सकत है उहे देइ खरती करत हुआ फोनवा। हेलो। नमस्ते मम्मी। नमस्ते, नमस्ते। के बोलत हो बहिनी? हम प्रिया जिया के देवरान बोले थे पटीदरिया में कर। बताइए अंकिता हुआ फोन किन्हा। अंकिता हो, अंकिता। ला, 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 मम्मी, ला, ला। अंकिता हमरे घर कर पूरी बात बताई, ला। हैंड फ्री कइ दियो चलियो। ए प्रिया, लिया बतवाई ले बच्ची। हाँ, प्रिया दीदी नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते अंकिता, और बताओ का हाल चाल है बच्ची? दीदी, हाल चाल तो बहुत बेकार है, नीक नाइँ है। ठीक है, जान लियो कि आज सिवाने मा है, धान काटे के बहाना। अब यहीं से फोन लगाए ना। ठीक बात है, बड़े जने ई चमेली के लेके भाग गई। बड़े जने के? हमरे जिया के? नाही, तहार दुलहा, तहार दुलहा चमेली के लेके भाग गए, पता नाई कान कहाँ गायब है। पुलिस हेरत बाटे। सही बच्ची? हाँ दीदी, सही बात है। हम रखित बाटे फोन। जाने नहीं तो जान गए ना कि तुमसे हम बात करित बाटे तो हमार जीना दुश्वार कर देहैं। अबे टिथुरो ना, रोवो ना, तनिको टेंशन ना लिहो, वनके तो हम चमड़ी निकलवाई दियब। हाँ, बन्हाई के वन्हा हम सुखवाई दियब रेती महिया, तू चिंता न किहो तनिको भर। अरे अम्मा, अब का हुई बताओ, आने आए रहे तो जाए नाई देहो, अब हम का करबे रे दादा ये। न फोनवा म बतवाई देत रहू, न जाए दिहो, आए रहे घरा मिलइ नाई दिहो, अब हम कहाँ जाई रे दादा? का होई गयो प्रिया क अम्मा, काहे बिटिया रोती है? का बताई बहिनी, आपन लच्छन देखाई दिहिन, दहिजरू पूतवा आपन लच्छन देखाई दिहिन। दामाद रान एक ठो बिटिया लइके भाग गए। अरे हमार जीजी, गजब ना होई गए, गजब ना होई गए दादा, ये थोड़ाई बड़ा मुश्किल धई ले, ई देखो का हुआ है। हम वही दिना कहत रहन जीजी से कि जीजी पठाई दियो। अरे हमार काकी, हम का बताई, बहुत समझावत रहे हो कि बहिनी चले जाओ, बतिया कइ लियो, लेकिन हमार अम्मा का समो धराए रही काकी, हम नाई बतवात रहन। अरे हमार काकी, हम का करी? अच्छा हे बहिनी हे, काहे जियरा छोट करत बाटियो? अरे ई बताओ बहिनी, जब आने चला आवा तो चली जाबो? हाँ काकी, हम चली जाबइ। अरे चली कैसे जाबो, अपने मन कहे हो? बिना कोर्ट कचहरी के हम जाए न दियब। उनके तो हम भूसी छोड़ाई लियब। ऐसा है मम्मी, तू भूसी भासी छोड़ायो। आई गए तो हम चली जाब। हाँ तो ठीक है, तू जाओ, तू जान लियो कि हम मरि गए तोहरे लिए। हाँ तो तू मरि गए हो, जब तू हमार भला नाहीं सोचती हो तो मरि गए हो हमरे लिए। सही कहा थी बहिनी, चली जाबो? अरे हमार काकी, हम तो सही कही तो चली जाबे, लेकिन काहे नाई आवत है, जवन रहा तवन तो बिगड़ि गवा हमार काकी। ए पहुना, पहुना, आओ, आओ, लइ जाओ। प्रिया, अब चलो, बहुत हो गया है। अरे काकी, कैसे? कैसे का? जब हम कुल देखे सुने झगड़ा लड़ाई बवाला, तो हम पहुना से बात करन, फिर पहुना हमसे बात करे, हम कहन पहुना चला आओ, और ऐसे ऐसे कांड करो, ओकरे बाद हम भेजवाई देई थे। पठौती। ए, सुनो, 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 अइसइ कइसइ प्रिया चली गई है? मम्मी, अब हमें ना रोको, अब हम जाबइ। अरे, जाहे के रहा तो दिन ठिकाना धई दीत, ऐसे काव कहिहैं चार मनई, हे चूरा न भूजा, गट्टा मिठाई, न कपड़ा लत्ता, वैसे चली आई कूदती। मम्मी, अब हमें जाए दो, तो चूरा गट्टा मिठाई बाद में भेजवायो। भैया, बहिनी, बाबू, नमस्कार। आपका वीडियो कैसन लाग, लाइक, कमेंट, शेयर कइ के जरूर बतायो। अब बहुत महतारी ऐसन हुवत हैं भैया कि अपने स्वाभिमान महिया अपने बात के आगे चाहे बिटिया घर टूटि जाए। हाँ, लेकिन उनके बात ऊपर रहइ चाही। तो हमार बहिनी दीदी लोग ऐसा नाय करइ चाही। जहाँ तक होए बिटिया बहिन अपने घरे दुआरे रहइ, सुखी रहइ, खुशी रहइ, करइ खाए, छोड़ दो, अपने घरे दुआरे रहिहैं, अच्छा बुरा जनिहैं, अपन घर बसइहैं, तबे तो अपने घरे रहि पइहैं।